Дир рос вагьабияв вуго, дунго кӀудиясухъ тӀарикъаталда йиго, нижер лъимерги буго, щиб гьабилеб абураб. Аха, гьанже вагьабияв вукӀиналъул щиб досда гьабил, вагьабияв гуреги чанго руго гьанже росал, интересный, батӀи-батӀиял, кьер-кьерал. Цинги рикӀкӀен гьечӀел гӀемерал руго, гьанже росалги руго, эдинго руччабиги руго. Цинги гьай, жийго вагьаби лъугьинчӀо йикӀанани, йохун йикӀине ккела гьай, лъимерги лъугьинчӀо букӀанани, йохун йикӀине ккела гьай. Цинги гьеб бакӀалда суал буха, жал ратӀалъизе кколищ абула гӀадамазха. Гьанже гьенисаги ятӀалъун кинире рилълъида лъалеб? Росаса ратӀалъи абун абуларо, цинги дов чиги вагьабияв абун, цинги нилъеца абунаниги, досда жаниб жиндирго букӀуна досул бичӀчӀиги, жиндирго букӀуна досул лъайги, цинги бокьун квешезе, цинги Аллагьасде мекъа пикро, аварагасде мекъа пикро, цинги бидгӀа, ширк, додиналъумугежал бокьун, квешезе гьабулечӀеса нахъе, лъачӀого хутӀаралдасан, лъазеги къорегӀун, лъазеги бокьун мекъи ккаралдасан Аллагь тӀаса лъугьине бегьула. Гьанже гьай чӀужуялда досул линия мекъа букӀин лъалеб бугищ? Буго. Цинги гьалъ досе насихӀатги гьабизе ккола, рес буги вариантги аскӀо хӀалтӀизабизе ккола, жий досул чӀужуйги гьамихалда. Дос къабул гьабулей гьечӀунани, хьулги къотӀун бугонани, жиндего цӀодорлъиги гьабизе ккола досасан, досул унти жинтӀе бахинчӀо букӀине. КигӀан кӀвани цӀодорлъи гьабизе ккола, лъималги испортить гьаричӀого рукӀине, гъозеги тарбиялъе цинги цӀодорлъи гьабизе ккола. Дуда доб мекъа букӀин точно лъалелъун бугеб жоялдаса хӀинкъизе ккола, цӀодорлъизе ккола, цӀунун рукӀине ккола. Живго лъадиралъун вугегӀан заманалда букӀине кколеб чӀужуялъ росасе чӀужулъи гьабизе ккола, росасул адабги гьабизе ккола, досул хъатирги гьабизе ккола, досе мукӀурал мутӀигӀлъунги рукӀине ккола, диналъул цинги бидгӀаги, диналъул цинги куфруги, диналъул цинги хвараб гӀакъидаги пасалъиги бачӀиналдасан цӀунун цӀодоргоги рукӀине ккола. Гьелъул, цинги диналъул бугеб мекъа жо дос малъани гьабилареб, хутӀаралъун бугеб жо, цинги чӀужуялъ росасе чӀужулъи гьабизе ккола, адаб-хъатирги гьабизе ккола.